Nxi tq'ma'n K'ulb'il Yol twitz Paxil teya, aqe tumil ti'j moyb'il yab'il twitz tnam xi qe toj 13 q'ij toj tkyajil xjaw te ab'q'i 2020. Aqe tumil il ti'j tu'n kyxi b'inchet kukx junjun q'ij tzmaxi qa at juntl tqanil, aqe lu'n: Tu'n qel laq'e kyi'j xjal toj b'e mo toj tnam, il ti'j tu'n qel laq'e ti'j juntl xjal, ex mixti' tu'n qtzyun qib' qa mya il ti'j. Tu'n tajb'in maqb'il qtzi, mascarilla, toj tb'anilxix. Il ti'j tu'n tajb'in maqb'il qtzi aju mixti' njlajin qtzu' mo qa qtxa'n ti'j. Qu'n aju yab'il in el chitpaj aj qyolin ex aj qjaw kxamin mo qa skipj. Ja'ku txi qq'o'n yab'il ti'j junjun xjal. Qa mixti' xi qb'i'n tu'n tajb'in maqb'il qtzi, mascarilla, at jun il ja'ku tzaj qi'j ex wi'yil tu'n tchjet. Tu'n tten tb'anil qchwinqil ex kychwinqil xjal, txi tb'inchinxa tumil tu'n tmoyit yab'il, tkyeja tjaya. Jun tqanil tu'n K'ulb'il Yol twitz Paxil tuk'il kayb'itz lu'n.